केइयें चिरें बाद रोमी महाराजै अपने सारे मुल्कै दे लोकें गी गिनतरिये दा हुक्म दित्ता, जिदे कन्नै सारे लोकें गी अपना-अपना नांऽ दर्ज कराने कीते अपने-अपने पुरखें दी पंचायता च जाना पेआ। यूसुफ मरियम गी कन्नै लेइयै अपने पुरखें दे ग्राएं च गेआ। उत्थें पुज्जियै मरियम गी बच्चे जम्मने दी पीड़ होना लगी, पर मते सारे लोक होने दे कारण उʼनेंगी सरां च बी रौह्ने कीते थाह्र नेईं थ्होया। ते आखरकार उʼनें मजबूरन कुसै गौशाला च रौह्ना पेआ ते मरियम ने यीशु गी जन्म दित्ता। उत्थें गै किश दूरी उप्पर किश गवालू रातीं अपनी भिड्डें दी राखी करा करदे हे। ते चानचक्क उत्थें इक स्वर्गदूत प्रगट होया। फ्ही स्वर्गदूत ने उʼनेंगी गलाया, "दिक्खो, अʼऊं तुसेंगी इक बड़ी खुशखबरी देने कीते आए दा ऐं, जेह्की के सब लोकें कीते ऐ। अज्ज तुंदे ग्राएं च इस दुनिया दे मुक्तिदाता ने जन्म लेई लैता दा ऐ, ते उत्थें जाइयै तुस उसी कपड़े च लपटोदा ते खुरलिये च दिखगे।" जेल्लै स्वर्गदूत उत्थुआं दा चली गेआ, तां गवालू झट गै उत्थें गे ते उʼनें बच्चे गी ठीक उʼआं गै दिक्खेआ, जिʼयां के उʼनें सुने दा हा। ते ओह् यीशु दे दर्शन करियै परमेसरे दी महिमा करदे-करदे चली गे। जदूं यीशु अट्ठें दिनें दे होए, तां ओह्दे घरे आह्ले उसी अपने रवाजे दे मुताबक प्रार्थना भवनै च लेइयै गे। उस्सै भवनै च इक बजुर्ग माह्नू बी मौजूद हा, जिसी परमेसरै गलाए दा हा कि जदूं तकर ओह् इस दुनिया दे मुक्तिदाता गी नेईं दिक्खी लै, तदूं तकर ओह्दी मौत नेईं होग। ते फिरी ओह् यीशु गी दिखदे गै झट पछानी गेआ कि एह् कौन ऐ। उस उसी गोदा च लेइयै गलाया, "मेरी अक्खियें तेरे मुक्तिदाता गी दिक्खी लैता दा ऐ, जेह्का सारी मानव जातियें गी रस्ता दस्सग।" बजुर्ग दी इस गल्ल गी सुनियै यीशु दे घरे आह्ले र्हान होई गे। ते रीतिये गी पूरा करने दे मगरा ओह् घर बापस चली गे। ते यीशु परमेसरे दी किरपा कन्नै अक्ल ते ताकतै च बधदा गेआ।